Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bi, uku jemua belas, Bi. Ko lok belas ba? Kalau lok jemua belas minyo, salah alamat, ye. Dio ba salon. Kumu tukoa belas ba. Ko belas ku coa? Oh, iyo. Buka do. Jemua belas. Oi. Ulah lupo ko jemua belas, anak api. Betul uku. Salah alamat sebab. Amen lok jemua belas ba coa si minyo. Alau mai tuke belas, tuke jano, mai warung. Dio ba salon, untuk perawatan, lok jemua belas minyo. Ane kiro ku ba salon nam jemua belas minyo. Oh, yo, betul. Anak api? Itulah uku. Woi, ko anak api si jemua belas, apo ti anu, tuke belas, ko maling belas? Coa, uku jemua belas lain, uku mu yo ba. Asai ku ko yo maling jemua belas yo, do'o uku ngibo. Coa, weh. Coa si potongan nu yo, ngibo ngen ko. Lah, uku mok belas ku, coa beresek ne yo. Coa si coa dulu, ko jemua belas, belas api? Pertanyaan ne, belas api nak limu yo? Belas indok ku si yo. Ade belas indok nu. Hoi, ko coa sadar, ki, indok nu, ko kacang sebelah hari, indok nu tanem poi. Punya apa si? Uku jemua belas, uku mau beresek yo. Belas yo. Coa nam ko yang mil gaya, amen ko jemua belas, mai tuke belas, tuke poi ne yang biar nak. Pokok jemua belas ne ngen kumu. Cubo, cubo, cubo. Kalau ko belek, belas api? Belas indok ku. Dia buat patah dia. Coa ko ngakau. Belas indok ku. Ngakau. Ngakau. Bocor, uku mah dia bloke mesin. Nah, ini dia. Oh, ko namen indok nu sibuk bumai. Tulung kumu belas, tulung kumu. Woi, buyo. Yo ba da. Yo ba maju ba, indok nu bi saro, sebelah saro, dapet indok nu belas cubok, belas cubok. Kalau jemua mai warung, muda ko cekak ngen uku, belas yo uku beli indok. Wah, cepat ko. Wah, belas. Uku ngibo, Cok, na ngibo. Belas. Coa ko nak ade, ko belek. Woi, woi, gelo, gelo. Ibu caci. Makan jok tobo yo. Indok ne saro sebelas, si jemua belas. Duai cubok, tlau cubok ne dapet debilai. Ani ne prak kaleng ne mawan. Ampe ko temau caci, ubet ne indok ku, belas so kuaman kan. Acok.